Avel in YouTube channel hin nabonun kahin lemkit nauvin ahi. Tunia kahung houlim ding hi, kalah lah le alunghang kahung bah jing mai thei ahi. Hinla kalunghang ahipon. Athu hi kagelkhoh behseh jeh a, kapohnat behseh jeh a, hitia chu kasei hung hiding ahi. Ichate kalah lah le dammo veisetna nei ding le lou khajap inehsa a hung damdoh a ikipa banga chu thu jong hi ngaihah tah, lahah tah a isei a, min ahin dampi hi kipa umtah ahi ti dola, tunia hi houlimna ihin nei diu hi ahi. Kavale kachele na hin nupa khat hin kakoma hiti hin asei lhonin ahi. Pastor pa, chapa phatah kanei kati a, itiham ji ahin nei phat na hin, numei khat lungthim a alhah in, anu le apa jeng jong hi ngailu thei luhel khop in aumlo tai, atiuvin ahi. Hiche phat na chun ken jong, chapa phatah nanei lhon ahipon, chapa noptah nanei lhon ahi kati ahi. Chule langkhat kit na chun numei jinei tah lih lih khat hin hitin kakoma asei kit tan ahi. He pa, ji kinei henlang hile ijipan eingailu tin nom kisa ding ham katin, ji kanei phat in kajipa hi anu le apa thu alah val jengin, kei jong eingailu thei tapoi, kagenthei lheh jenge, tin asei kit in ahi. Chuchun ken jong hiche nu koma chun hiti hin kasei tan. Najipa chun ji anei jeng tah vanga chu naosen lungthim apailou lai ahi katipeh in ahi. Tunia ihoulimna diu thupi chu ipi ham tia ahile, pasal jinei, anu le apa chule ajinu toh kikah a amopohna isei diu hi ahi. Pasal hin ji anei tengle anu le apa, aji kikah a um ahin, hiche jeh a chu amopohna chu ipi ham ti kichen tah a hena, hiche chu tohdoh ding angaito ding hi ahi. Tun abanchan hin sei taute. Amasapen a pasal jinei chun, kanu le kapa chule kaji toh kikah a kei hi agomkhom dinga, amani kangom dinga mopohna kanei ahi ti chu akihet ding hi ahi. Jinei nahi ta ahile, nanu le napa le nasopi, nau nanao, tengle najinu kikah a nang chu akangom dinga, alailunga pang dinga, alailunga ding dinga um nahi ti chu nakihet ngai ahi. Nanu le napa jong napanpi val lou ding. Nanu le napa chu dih le dih hile, eihinga ahin ibola kilo ding ham tia namoh pan huhu lou ding hi ahi. Adih a nahinga ahi, amavang athina diu le amanthahna diuva, amounu toh akimudana dinga napanpi a ahile, pasal ngol nahi ding hi ahi. Tengle alangkhat a chun najinu chu adih a nalungset dinga, nangailut dinga nakichenpi ahi. Amavang najinu chu napanpi val lou ding hi ahi. Nanu le napa toh nakikhen naleu dinga najinu chu dih le dih hile, iji hija tia namoh panpi jeng thei lou ding hi ahi. Kagol ho khat hitin hin tot tabangin thudoh einei in. Golpa, ji nanei tan, najinu le nanu chu kina tale, nanu toh najinu chu kina tale, koi joh napanpi dem? Phatechan ngaiyo, seipeh ing kate, koimacha kapanpi lou ding ahi. Kanu jong kapanpi lou ding, kaji jong kapanpi lou ding ahi. Amani joh chu kei eipanpi diu hi ahi. Hichu chu ipi kaseina ham iti ahile, kanu toh kaji chu kina a khat joh joh kapanpi le, kinahna chu kou cheh kou cheh jeng ding hi ahin, kasikhen ding hi ahi. Chea chu alailunga kapan ding, kanu jong kapanpi val lou ding, kaji jong kapanpi val lou ding. Akina teni chu kasuhcham a, kei lunggel, kichamna ding lunggel pa chu kachepi ding ahi tin kadonbut in ahi. Chea chu avela kaseinom chu ahile, pasal jinei ho chu anu le apa, tengle asopi unao toh, tengle aji kikah a chamna sem dinga, akangom dinga pang jingjing ding ahi ti hi amasapen a isei u hi ahi. Tengle abana iseinom u chu ahile, pasal jinei chu anu le apa sanga jong achih joh angai, tengle aji sanga jong achih joh angai ahi. Amaho sanga nachih joh loule, nanu le napan bailam tah a thujo uva jong na thujo thei. Adih lou uva jong na thujo thei ding. Na jin jong adih lou tah a jong na thujo thei ding hi ahi. Chijeh a chu na nu le na pa sanga jong na chihjo angai hi ahi. Na nu le na pa hil thei dinga na kigot ding hi ahi. Pasal tamtah hi alunggel a chihjo lou jeh a hi mi kaichat vai a um thei ahi. Hijeh a isei nom u chu anina a, na nu le na pa, na ji sanga jong na chihjo angai hin, na lungnem jo angai hin, thil na hetkhen them jo angai hi ti hi, tuni a pasal jinei ho dinga isei chu hi ahi. Tengle athumna a isei nom u chu ipi ham tile, pasal hin ji anei teng, anu le apa chu angailut jom jing ding ahin, hinlah anu le apa ngaidan le thusei chu amo pompompi lou ding hi ahi. Ji nanei teng chule chapa nahi seh hitalouve, mi jipa nahitan. Chule pa dinmuna ding nahitai ti chu nakihet ding hi ahi. Chapa phatah nahi got val na lama chu na jinu na suhgenthei lo ding hi ahi. Hijeh a chu ji nanei teng, na nu le na pa lung nakhan teti a chapa phatah hi jom jing na got lou ding ahitai. Na nu le na pa dingin phamon kati poi. I nu le i pa jong chu ahung upat ahung teh teng chule ahung lunglhom thei ahi. A judgment u, athutan dan u jong chu amu dungjui uva thu atan jing thei ahi. Thil hetgilna jong hung lhasam cheh cheh thei ahitah jeh a chu na nu le na pa chu ngailu jom jingin nahi ngai hi o adih e. Amavang na nu le na pa thu chu mo ngai ngai hih in. Chapa phatah hi go val ta hih in. Ji phatah hi gon lang, pa phatah hi gon. Na nu le na pa dinga jong chu pa dinmuna ding thei dinga na kigot ding tah chu. Na ji dinga jong chu pa dinmuna ding thei dinga na kigot ding hitah chu. Chijeh a chu nop lou ding ahi, kati a kasei nomna chu hiche ahi. Na nu le pa ngailu jom jingin, amavang na nu le na pa thusei sei chu mo ngai hih in kati hi ahi. Tengle abana kasei nom chu alina ahi. Pasal jinei chun aji alungset ding ahin, hinlah aji chu adeival lou ding, aji lunglhaisah agot val lou ding hi ahi. Pasal tamtah anu le apa toh kikhen lona hi aji adeival ji. Phatah in ngai uvo jinei ho, na ji nadeival le kihisah ding chu. Numei hi lungset ding ahin, deival lou ding ahin, alunghol val lou ding ahi. Numei chun ajipa lung ahol ding ahi. Na nu le na pa toh kikhen ding nanop le na ji lung hahol in hol in. Na nu le na pa toh kikan khom jing ding nati le na ji chu na lung hahol in holsah in. Pasal chun principle kitup tah nei ding hi ahi. I ji thusei sei chu mo lah lou ding hi ahi. I ji hi khatvei kom le thudih a hilna lama i kasah kom um ngai ahi. Adih lou teng le chuvang chu pompong kati. Tia kasah ding ahi. Akah teng le lhem in don dan kati poi. Ajo teng le aman ahin het ding hi ahi. Khatvei kom le i ji jong chu ahung lungneo na kom u hi ahi. Ahilouva ahilou lunggel hung lhahsah kom um ahi. I ji ahi nai ti mana chu i mo panpipi jeng ahile, i sopi unau te jong kikhenna thei i jin eivohdoh pi ding. I nu le pa te kikhenna thei jong eivohdoh pi ding ahi. Pasal jinei se hon phatechan ngai uvo. Kalungnatna tamtah minu mipa a kona testimony kaja ji ahi, hiche hi kasei ahi. Minu mipan cha ahin nei a, chapa ahin hin teng le akipah lut lona. Iham bang hi ahi. Ahung khanglen in jinei thei dinga ahung um teng le akipah dan itih le mo kanei dem ti a chu mo nei kah chu angah le. Ale mo ahin nei a chu akipah val jeh a chu ka mo hi lungmong hih khante ati a phatecha a hebol uva alungset uva ajabol uva. Phat hung che hung che a hiche mo ngailu tah a atehpi atehpun abol chun ajipa ahin thujo a, anu le apa ahin suhgenthei tau chu. Hitabang pasal mi chapa chun ajo teng le atu ganga chu ahin kine ding hi ahi. Nangin tuni nikho a na nu le na pa na suhgenthei ahile, na cha nahin hin ding, na chapan ajinu jeh a, na monu jeh a chu nang jong nahin suhgenthei ding ahi. Tuni a kasei nom chu ahile, pasal jinei ho koma kasei nom chu ahile, hitabang dinmun a chu nana din ahitah le na loinu toh phatechan kihou chen in, kihouto uvin lang, na nu le na pa na chunga na setsah u chu suhlhaset tah uvin, ngaidam tum uvin. Ajeh chu ipi ham iti ahile Pathen phattheibohna kiti hi inu le ipa a kona hung ji ahi. Tuna nanu le napa lhaset tah a nathisah a ahile, anungsang tengle amaho mitlhi lonna, na insunga vangsetna hung lhung ding chu nathoh jou lou ding ahi. Pasal jinei hon phatechan ngai uvin. Najinu langa nakai vang jeh a nanu le napa nasuhlhasetna um le adam nalai ahile, tu petpet hin ngaidam kithum in. Lhasetna pumin, lungnatna pumin thi khumsah hih beh in. Ajeh chu Pathen in mihemte phattheiboh hi nu le pa a kona phatthei aboh ji hi ahi, ti hi kahin seidoh nom hi ahi. Tengle abana pasal nahi a, nanu le napa lung naholval na lama, naji nasuh genthei ahi ahile tuni hin kisih in. Ajeh chu nanu le napa lung holval a, naji nadam sunga nachenpi ding lungset mo leuva naum chu pasal nahi jou lou nahi ahi. Hia tunia hi achaina a kasei nom chu ipi ham itile pasal jinei nahile, nanu le napa le naji toh kikah a, akan gom dinga, nangma chapa phatah nahi na bana, mi jipa phatah nahi ding, chutengle achung chuna pa phatah kahi ding ahi ti nangaito a, hiche mopohna hi phatecha natohdoh jouva ahile, insung kipah thei tah, insung nomtah nasemdoh thei ding ahi ti hi kahin sei ahi. Tunia, pasal jinei, anu le apa chule aji chunga amopohna, ti thua houlimna ihin nei u ana ngaiho jouse, naumna mun cheh uva Pakai Pathen in phatthei naboh tauhen.